Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. Шаерамы йӧл поттон 5 процентлы йылӥз, нош йӧллы дунъёс 20 процентлы усизы. Туннэ пудо вордон удысын ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтэмын вал. Кызьы ужез пайдаё радъяно, умой тодэ Эгра ёросысь фермер. Александр Корепанов 25 ар талэсь азьвыл бырем мувыр гуртэз улӟытыны ӧдъяз. «Мынам Удмуртие» пӧртэм удысъёсысь адӟем кармон адямиосты шарая. Туэ ужрад куинетӥзэ ортчытэмын. Устоосыз пӧлысь устоосыз сӥлы каремын. Ижкарын спортэз яратӥсьёс пӧлын огъя Россиысь ӵошатсконъёс, тол ӵошатсконъёс кутскизы. Вожвылъяськон сизьым спорт амалъёсъя. 237 комплект медальёс понна мыноз. Удмуртиын йӧл поттон ог 5 процентлы йылӥз, кысконо скалъёс ог 3 сюрс йырлы тросгес луизы. 60 выль фермаос усьтэмын. Таӵе лыдпусъёсты вераз туннэ элькунысь гурт возёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Ольга Абрамова. Элькунмы пудо вордон удысын кылем арын ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Азинсконъёс трос, но йӧллы дунъёс усемын. Та гуртъёслэн туннэлы валтӥсь сюлмаськонзы. Нош дыр вуэмын ни тулыс кизёнлы дасяськыны. Йӧллы дотациос туннэ туж интыяз луысалзы. Март толэзе субсидиос вуозы ни шуыса веразы. Всё равно со луоз, тулыс ужъёс кутскон азьын туж тӧроос возьмало сое, потому что, да, всё равно уксё уг тырмы, трос уксё быдтэмын вал 17-тӥ арлы. Соин ик вань планъёс лэсьтэмын, гыремын тулыслы, озимойёс киземын, турынъёс киземын, соин ик возьмаськом со уксёез и сразу же. Йӧллы дун усемен ыштонъёс эштосъёсын туж бадӟымесь. Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсын, кылсярысь, толэзьлы быдэ ог 3 миллион манет. Югдур мукет ласянь но шугъяськытэ. Туж вылӥ ӟечлыко йӧл нимаз уг дунъяськы, вылӥ сортлэн дунызъя кошке. Соин но бадӟым но кужмо возёсъёс шугъяськытӥсь югдурысь потон сюрес асьсэос утчало. Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсын переработкая цех усьтӥзы. Со пыр нуналлы быдэ тонна, тонна но ӝыны котыр кыскем йӧлзы ортче. Вань ужез али одӥг адями ворме. 6-ын вуэ молоковоз йӧлын. Йӧлэз принять тӥськом и кутскиськом сыр ужаны. Роботъёсын кысконо скалъёссы татын 130. Та ферма нуналлы быдэ 3 тонна котыр йӧлзы люкаське. Роботэн кыскем йӧллэн ӟечлыкез туж вылӥын, экстра-класс. Нош переработка удыс сое уг чакла, со огшоры высший сорт сямен мынэ. Отысь ик кылдӥз переработкая цехез усьтон малпан но. Робот ваньзэ ачиз чакла: белоксэ, вӧё луэмзэ. Со сяна, робот луыса ик одӥг интые люкаськись йӧл пушкы висись скаллэнэз сюрыны уг быгаты. Сама регулирует качество молока. Если зашла корова, ну, допустим, больная маститом, она сразу это молоко отделяет, не направляет в общий танк, отделяет в специальную ёмкость, и в дальнейшем это молоко бракуется. Но Мичурин нимо возёсысь оглом вань скал йыръёсты басьтоно ке, соос 800-лэсь трос. Кыскем йӧл нуналлы быдэ 19 тонна котыр. Сое али 21 манетэн вузало. Ортчем ар кутсконэн ӵошатоно ке, 5 манетлы дунтэмгес. Хозяйство туж трос ыштонъёс адӟе али, именно со дунъёс усем бере. Ну, малпасько, 3 миллион котыр ыштонъёс адӟиськом ми. Именно толэзяз гинэ. Секыт югдурысь потыны ас понназы татын но, бадӟым но кужмо возёсын уз ворме, одно кулэ юрттэт. Ыштонъёсты кулэстон понна элькунын кӧня ке пумо вамышъёс лэсьтэмын ни. Первое — это переговоры с переработчиками. Мы их проводим, мы постоянно с ними общаемся. Второе — у нас принято решение о дополнительной поддержке. Это 200 миллионов рублей на молоко, да, на произведённое. То есть это, опять же, немножко сбалансирует потери производителей. Возёсъёслы йӧл поттон ӧрлы азьланяз но саклык висъяськоз, верамын вал туннэ ортчем пумиськонын. Отын ик дасямын луоз огъя йӧл поттон ӧръя элькун программа. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гуртъёсын ӵектэм но огъя программае пыртэм амалъёс возёсъёсты азинскыны юрттыны кулэ. Кызьы ужез пайдаё радъяно но азинскон сюресэ потоно, умой тодэ Эгра ёросысь фермер. Александр Корепанов 25 ар талэсь азьвыл бырем мувыр гуртэз улӟытыны ӧдъяз. Со вакытэ гурт музъем вылысь гинэ ӧвӧл, вань картаосысь но ӵушемын вал ни. Роман Вагинов азьланьтэ. Вот это на фотографии Зуринская ГЭС. Как раз вот напротив нас Зуринская ГЭС, это работники. Вашкала туспуктэмъёс вылын азьвылэз Мувыр гурт, валэктэ Тамара Стрелкова. Со татын вордӥськемын, будэмын, Лоза шур вӧзын ӝыны улонэз ортчемын, соин ик али но туж мӧзме вордӥськем гуртэзлэсь. Кылы но ӧвӧл ке, это кызьы вераны но уг валаськы. Ми постоянно татчы пинал дырысен чорыгаса улэмын, мон но туж ик визнан, и али но визнасько на, кузпалын ум ветлӥськом. Зураын улӥсько ке, татчы лыктӥськом ке, сюлэме ик оло кытчы лобӟе кадь. Прямо вот уд но малпалэ, кыӵе со сюлэм, ну, бертӥсько гуртам шуса. Ог 40 ар пала Мувыр но мукет та выллем пичи гуртъёс неперспективной шуыса быдэсак быдтэмын вал. Коркаосты куашкатӥзы, музъемъёсты гыризы. Армиысь вуыса егит солдат Александр Корепанов вордӥськем интыоссэ ӧз тодма, туж ӝожмыт луиз. Соку ик малпан вордӥськиз: гуртсэ одно ик улӟытоно. Корка ӝутӥз, пилорама пуктӥз, сюрес лёгиз. Башня ми асьмеос пуктӥм, водобашня шуом. Сюресэз со асфальт дорысен чисто асьмеос лэсьтӥм. Ми туннэ нуналозь ӧм бӧрдэ, вот туннэ кӧня ке бӧрдоно, ну, а мар-а, секытгес луоз ни. Туннэ нуналлы секыт луиз ни. Со ми даже секыт, гид пуктэммылы кӧня ке уксё сётсалзы ке, ми опять бӧрдэмысь, шуом, быгдысалмы ни. Туннэ татын пасека ужа, гуртоос бакча емышъёс но ю-нянь будэто, тэль погырто. Ӝутӥзы скал ферма но. Бӧрысь ини элькун но юрттӥз, висъяз грант. 3 миллион манет чотын басьтэмын скалъёс но йӧл кыскон сознэтъёс. Чапак таӵе фермер возёсъёслы, пичи эштосъёслы юрттон, соосты азинтон матысь аръёсы валтӥсь ужпумъёс пӧлы пырыны кулэ. Та сярысь вазиськоназ пусйиз Россия азьмурт но. Вот это крестьянское фермерское хозяйство, оно абсолютно точно не будет оставлено один на один со своими проблемами. Оно будет поддержано только уже по одной простой причине. Это градообразующее предприятие для этой территории. Мувыр гурт 25 ар ӵоже воштӥськиз. Туннэ татын 12 корка, 30 улӥсез, со пӧлысь сизьымез нылпиос. Табере малпасько агротуризмез азинтон сярысь. Со сяна ӧдъяло усьтыны «Улӟытэм гуртъёс» нимо музей. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 276 пиналъёс вордӥськизы миым ЭКО-амаллы луыса. Вераны кулэ, та амал Удмуртиын 2013-тӥ арысен кутӥське. Таӵе юрттэтлы луыса 500-лэсь ятыр семьяосын нуныос вордӥськизы. Оглом вань аръёсысь лыдпуссэ басьтоно ке, ӝынызлэсь тросэз миым вордӥськизы. «Азьпала улонэ билет» — тазьы нимаськоз школаын дышетскисьёслы ӧнер бырйыны юрттӥсь проект. Со сярысь вераз кун азьмурт аслаз посланияз. Президент пусйиз: туала улонын одно ик профориентацияя ужез радъяно. Та кылъёсын соглаш егит ӧнерчиос чемпионатэз радъясьёс. Отчы пырисько элькунысьтымы техникумъёсын но колледжъёсын дышетскисьёс. Кызьы чебер тыроно кирпичез, возьмато тямыс егитъёс. Ӵошатсконъёслэн куронъёссы бадӟымесь, пусъё дунъясьёс. Кылсярысь, корка борддоръёсты ӝутон понна толэзь-толэзь но ӝыны пала дышетсконо. Ижкарын ортчись егит ӧнерчиос чемпионатэ 200 пала егитъёс пырисько. Соос Удмуртиысь гинэ ӧвӧл, Уфаысь, Нижний Новгородысь, Санкт-Петербургысь вуэмын. Быгатонлыкъёссэс 26 удысъёсъя возьмато. Йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы 5-тӥ южтолэзе. Одӥгъёсыз асьсэды чемпионатын возьмато ке, мукетъёсыз быдэс улонзэс пытсэт сьӧрын ортчытыны быгатозы. Ижысь 18 аресъем пияшез наркотикъёсын кутӥзы. Сое янгыше уськыто йырез усыкмытӥсь суретъёсын вуз каремен, ивортэ кун пуш ужъёсъя министерстволэн пресс-службаез. Ижысь одӥгаз вузын дышетскись пияшез миым ӝегатӥзы. Бордаз 160 грамм синтетика наркотикъёс вал. Бӧрысь соосты шедьтӥзы улонниысьтыз но. Отын 400 граммлэсь ятыр наркотик шараямын вал. Со сяна шедьтэмын Ижысь но Воткинскысь корка азбаръёсын но нылпи шудон интыосын ватосъёсыз но. Оглом 600 грамм котыр наркотик шедьтэмын. Та нуналлы следовательёс ужзэс йылпумъязы. Уголовной уж судэ келямын. 22 часозь яке 23-озь вуз карыны луоно кудӟытӥсь юонъёсын. Та юан сётэмын луоз шаерын улӥсьёслы. Элькунысь промышленностья но вуз каронъя министерство кудӟытӥсь юонъёсты 1 часлы кемагес вузаны лэзён пумысен ӵектонэн потыны малпа. Ӵектон кутэмын луиз ке, Удмуртиын кутэм кат федерал радлыкен огкадь луоз. Со сяна, та воштонэн катэз тӥяса вуз карисьёс трослы ӧжытгес кылёзы, пусйиз промышленностья но вуз каронъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Виктор Лошкарёв. Ватсаса коньдон, нош со ог 50 миллион манет, вуыны быгатоз элькун бюджетэ но. Но министерствоын пусйизы: та ӵектон гинэ, сое кутон азьын одно ик калыклэн малпанэз лыдэ басьтӥськоз. УдГУ-ысь студентъёс лулчеберет кылёсбурысь объектъёсты чаклан ужъёсын юрттозы. Огкыл кутэмын вуз но агентство куспын, ивортӥз Юрий Перевозчиков. Пилот ӵектосэз мытыны чакламын туэ гужем. Та дырлы туж кулэ удмуртъёслэн но поръёслэн вӧсяськон интыоссыя уж кагазъёс. Озьы ик студентъёс ужалозы граждан ожен герӟаськем мемориалъёслэн но монументъёслэн документъёссы бордын. Азьланьтӥськозы архитектурно-этнографической экспедициос но. Соослэн йылпумъянъёссыя, пулэсь лэсьтэм юртъёсъя тросгес ивор люкамын луоз. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания куинетӥ арзэ калык пӧлын юалляськон ортчытэ. Вить удысъёсъя адӟем карымон адямиосты утча. Шаерамы улӥсьёс тужгес но синмаськымон муртъёссы понна телефон пыр жингыртыса, интернет пыр куараоссэс сётӥзы, киньыртэмъёсын гожтэтъёс ыстылӥзы. Надежда Уткина ӟечкыла «Адӟем карымон» юалляськонын вань вормисьёсты, нош со вить удысъёсъя 12 адямиос. Надежда Лекомцева Эгра ёросысь Годекшурысь ужбергатӥсь. Со понна ваньмызлэсь трос киньыртэмъёс вуизы. Вань ма понна. Семьяеныз ӵош 10 ар куспын бырись гуртэз улӟытӥзы, 200-лэсь трос адямилы уж инты сётӥзы. Шуг-а вал та 10 аръёс? Ну, конечно, первой аръёсыз туж шуг вал, секыт вал, когда азьлон мужикеным кык кузя гинэ ми ужакумы, секыт вал. Нош бӧрысь пиналъёс ми борды кариськизы, пиналъёс люкаськизы бордамы. Али уже, конечно, гораздо капчи, пиналъёсын ӵош ужаськомы. Быдэс семьяен, милям семейный бизнес, соин ик со нимаське. Али капчи, туж капчи ужаны ни. Наука, дышетон удысысь адӟем карымон адямиос сярысь ке верано, со кылосбур тодосъя кандидатъёс Александр Шкляев но Ольга Никифорова, кылосбур тодосъя доктор Наталья Кондратьева. Мон тодӥсько, мыным вазиськизы пӧртэм асьме финн-угор регионъёсмы, нырысь ик Марий Элысь студентъёсмы, кудъёсыз ми доры дышетско, соос бадӟым команда люказы. Со сяна Финляндиысь но Эстониысь азьвыл дышетскисьёсмы но милям институтмылэн куноосмылы. И мон шуысал, зэмзэ но та вормон со милям институтмылэсь ужзэ сӥлы карон. Удмурт адями котьку азинлыко возьматэ ассэ гурт удысын. Озьы шуыны луоз Сьӧлта ёросысь «Звезда» эштослэн тӧроез Владимир Блинов сярысь. Нимысьтыз вераны луоз Эгра ёросысь Капитолина Чиркова пумысен. Со лулчеберет ӧръя одӥгез вормись. Али со мылокыдо эктэ, нош вал сыӵе дыръёс, куке библиотекарь луыса ужакуз, бадӟым сумкаен ветлылӥз, калыко интыосын книга люкылӥз. Кызьы малпаськоды, мар понна тӥледлы таӵе дан сётӥзы, адӟем карымон адями? О, ма понна, мон, малы ке но, калыкез туж гажасько, монэ но гажало. Ваньмыз кыӵе ке мынам, одӥг адямиен но куаретэме ӧвӧл, одӥг адямиен но даллашеме ӧвӧл. Всё, ваньмыз ӟыгырскиськом огазьын. Нош кивалтон политика ӧръя вормись сярысь тазьы шуыны луоз. Со вал «Шунды» огазеяськонлэн азьветлӥсез, нош али «Удмурт кенеш» ассоциацилэн тӧроез, Кун Кенешысь ӧриен кивалтӥсь Татьяна Ишматова. Котьку но та вормон азьланьтӥськон мед луоз улонам. Тӧр шоре Татьяна Ишматова ӧтиз пӧртэм вакытэ дышетӥсьёссэ, ӵош ужан эшъёссэ. Соос ваньзы адӟем карымон адямиос, пӧртэм удысъёсын удмуртлыкмес азьланьтӥсьёс. Огинын номыре лэсьтыны уг луы. Лэсьтӥське ваньмыз командаен, ваньмы ӵош кариськыса. Светлана Добрякова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын спортэз яратӥсьёс пӧлын огъя Россия тол ӵошатсконъёс кутскизы. Соос куинь нунал кыстӥськозы. Вожвылъяськон сизьым спорт амалъёсын, 230 комплект медальёс понна мыноз. Туннэ ӵошатсконъёс тол триатлонъя ортчизы. Отчы Удмуртиысь сяна Пермь, Свердловск, Коми улосъёсысь, Татарстанысь но Башкириысь спортэз яратӥсьёс пыриськизы. Уноез бадӟым ӵошатсконъёсын кужымзэс нырысьсэ эскеризы. Нош дистанция капчи ӧй вал. 3 иськем пыдын бызьылон, 5 иськем велосипедэн но сомында ик куасэн. Нош бӧрысь стартэ потӥзы конькиос вылын. Тросэз та спорт амалын кужымзэс эскерисьёс пӧлын пусйизы, ӵошатсконъёсы пырисько историе кылён понна. Нош огъя Россия вожвылъяськонъёс шутэтскон нуналъёсы но азьланьтӥськозы на. Спортэн эшъяськисьёс кужымзэс эскерозы кёрлинг, сноуборд но гурезьёс вылысь нискылан амалъёсын. Туннэ понна та ваньмыз. Выльысь пумиськом огдышем дыре. Вордӥськонэ. Ӟеч луэ.